Dawqguir aer nar, ngar shiq tser dzaeq-ir yeuq-eu tsawrmawq tiq ghaq, mq, mir, tsawr, jaeq kar-aer, aqghof hawhaw-aer mawf-eu nya-ir aer, noeqnoeq jawr-eu le. Teu mir-anr, ngar uqtav mirtsaq, ngar nya-eu bawrtsanq sanqnanq, jeqzaq kharjav mir-anr, tov noeqnoeq-aer tov hawhaw daef ler de. Dawqguir dzer nar yawqghaq nav-awq, tov noeq nya, tov ngaeq nya, tov aer nya mir-anr, car nya ngaeq nya mir-a de. Ngar jir tov aer ma de. Uqnav tiqshir ghoeq, mqmaq ghoeq lawr gor ba, mqsanr aqda zanr lawq tawq-awr daef-eu ma jeq. Mirma tiqkhanq byanr, mirmaq ghoeq lawr khaeq-anr jawr-eu mirsanr aqma jir, zaqyar cu-awr jawr-eu ma jeq. Uqnav khaeq-anr pyurshuir yaerjaq tsoq bar, mirma khaeq-anr, Miqyaer khaeq nae sanqnanq jiq, sanqnanq khaeq-awr tsawrjawr sheu-eu nga jeq aer, tsawrjawr khaeq nae jaeqkar maer, jaeqkar bar nae tsawrlawq daer, uqnav tiqshir ghoeq, mqmaq lor-eu nanrma-eu kuir, mirma tiqkhanq byanr, mirma lor-eu lawrnar gawqjawq, mirma lor-eu lawrnar gawqjawq, mirmaq khoertav tsawrjawr lor, lormir bymr-eu tiqmaq jaer, bymrzaq tiq pur tsov, kar-eu tiqkanq teq, pur tsov mirzaq siq keuq-ir, kanqma teq mirdzoeq pir jaer, smrpaw zaqniq tanr zaer bar, oeqpaw zaqnmr tanr jaq-eu nga jeq. Tsawr, jaeq, kar, tsawr, tsawrlov sheuciq, jaeq, jaeqlov saeqdaq, kar, karluf yaermar, tsawrlov sheuciq, sheuciq bar nae tsawrmuir kanqjaq yaer, jaeqlov saeqdaq, saeqdaq luf-eu mirma ganqkaq joeq-eu nga jeq. Karluf yaermar, yaermar lor mir-a pyaqdar siqjaq tsoq bar, tsawrlawq smq shaer, siqcaer dzaq-awr caer-eu ma jeq. Miqyo smq shaer, siqcoer dzaq-awr jaq-eu ma jeq. Tsawr uir, jaeq tsawq-awr jawr bar, sanqkhav kawrnyoer ngaeq hawr ngaeq jaq, kharjawr mirtav daefzaq, tiqkov saq-anr caer lar, sar-ir beujeq de. Dawqguir dzer nar, zanrbaer kof baer, jaeqhur oeqdawq nar tov ler, mq baer mir baer, zanrbaer kof baer, zanrpar kof paf baer, zaqnir tiq yar tser nir aqjeq baer, narkhan-aer nar, ghoeqdawq nae garkawv heukawv lavluir ler. Huq baer mq, uqmaq baer-eu lanq tiq nanr, nanr baer mir, mirma baer-eu shaer tiq yaf, mirtsir baer-eu mirdzoeq dzoeq lor-aq zeur, zanrjanr uqbya baer, uqcif baer, nanrganr baer, uirgawr zaqmiq baer, uirtsmr zaqyor baer, mqtav miqcoeq aqma baw-aq, mirtav miqcoeq aqma baw-aq, mqtaev pyurshuir lafsheur ghae-awr baer, mirtaev khoflof aqdeur bar nae baer, mqbya baer, mqbya baer-eu pyurshanr aqshuir, uqcif baer-eu tsawrlor aqmar, nanrganr baer-eu nanrma cawqlof, uirgawr zaqmiq gawr yir gawr sar, uirtsmr zaqyor tsmr miq tsmr dzar, uqtav miqcoeq aqmar nar uqsar nyar jaq, mirtav miqcoeq aqmar nar aqkhof tawqlor, zanrpav kof paf, zanrbaer kof baer, zanrbaer aqgar baer, zanrbaer miqyaer nymrma shiqkaq kuf mir baer, zanrbaer zaqmiq arjer zanrjanr zaqyor, zanrpav kof paf aqgar baer, zanrpav kof paf baer-eu tsaqnar lanrdzanr, huq baer yaerkuq tser smr aqlar, nanrbaer kartanr tser ngar aqyaf, yaerkuq baer kuqlir aqlar, yaersar aqlir aer juf-aer, kartanr baer-eu tanrma aqshawq, shiqmur aqshawq aer juf-aer, zaqnir tiq kof tser nir aqpoeq lawrbaq, kuqlawr kof shir aqpoeq, kof shuif baer-eu shiqmuiq aqmar, nanrlawr kof mir aqpoeq, kof mir baer-eu shoeq mr zaqduq, yarzar baer-eu yiqdiq lavmeur, caerka baer-eu mardeur leur yeur, caerbymr baqdaq baer-eu sarkeur, aqpoeq yaersar-euq zaq, caernawq danq baer-eu nawqzur, caerpi danq baer-eu harjof, tsawrhaq tsawrmyanr, caertsmr baer-eu miqcoer tsaefcif aqmar, khmqpir laftsaq baer-eu yaersar sarkawq, sanqshir sanqdanq baer-eu nar, khoerjav miqpyar, arbawr deuv danq baer-eu uqganr zaqyor ganrdeuv, nymrtsov baer-eu tanrsar zaqlir sarkeur, shaqcaer caerdzaq-eu baer-eu caerlor lor dzoeq aqdar, miqyor daeftaf baer-eu aqyaer aqtsar, saqnmr saqpar baer-eu miqshir tsaeqlaf aryaer, shafgaf baer-eu arkhov lavtsar, uirtuv baer-eu marnir saerzaq, daerkanq baer-eu lorshov miqshuir, yorhaq kuirtawv baer-eu daeryur shuir, miqanr uqcoer baer-eu aqkhor miqnmq, uirkhaeq baer-eu lafsawr shaerdui, guirmr baer-eu ganqbof, laftuir kanrpaf baer-eu baqnir teqzaq, shmrtaev barjiq baer-eu zawqbyaer, dzoeq baer-eu mqdzoeq dzoeq lor pircoer, lawrkanq baer-eu dzoeqdanr aqlanr, lawrkanq zaqmiq kanqdeur aqleur, lawrkanq zaqyor kanqshor, lafceuq baer-eu yaersar aqlir aqpoer yaerkuq-eu zaq, ceuqzeur zaqyor zeur shawq, ceuqdmq zaqyor dmqkanr, ceuqkanr baer-eu zanrtuv zaqlir, ceuqcar baer-eu zaqmir car sheuq, nyirpaq baer-eu aqpoer nyar yaer, naeftor baer-eu torjar jar lawq, shirceu baer-eu jawrma aqkaq, zaqnir tiq zanr tser nir aqjeq birjav-eu aer bae-eu nar. Zaqmiq nar pirma tafcaer, zaqyo nar pirma tafkanr, bawrtsanq aqcoer gur bae nar arder ler kanr, dzardzaq bae-eu sardeuv, aqpoer yaer sar zaqmiq, loqloq bae-eu sarkeur, aqpoer yaer sar zaqyo, zanrjan pafkhawq bae-eu tanrmar aqkhawq, deurbawr tsawqdanq bae-eu miqpyar lar yawr, sharshir dovdanq bae-eu uqnar tser dzoeq, mqbaq yar bae-eu mqjur jur sar, mirbaq yar bae-eu mirjur jur beur, aryaer kar danq bae-eu tsawrshir mawrjar, jarbi arlanr miqzaq, sheuqgeuf bae-eu jaer sheuq, miqjir zaqmir jir ngof, laer tsar zaqmiq tsar yaer, aqkhof khof mar mar zeur, aqshaq shaqmur mur jer, kanrbof bae-eu aqmar miqnmq micaer caer mir-eu, urcov lawrkawf bae-eu aqpoer miqyaer, shawqkawf bae-eu aqmar miqnmq micaer caer mir-eu, oermr bae-eu maryor miqkeuq aqmar, smrmir ir bae nar tanqpanq zaqmiq panqyaer, tsawrhaq arsanr nar jaer, jaeqzaq arsanr nar yor, zaqnir tsawrjawr, daefkanq-anr jaeqhuq bymr ya-euq nar tirmur nga jer de. Shirdanq bae-eu jir aqyawf, sargar daekanq bae-eu nar huqlawr, armyuq maqshir seurlawr maqdeur, miqnmr jawrmar shir mir-anr nymq lawr maqyaq-eu tiqtsawq tiqlawr nga jer de. Naeq tsawr tsawrlawq tiqkuv sanr jawr-eu nar, haqniq paw-aer nar nmrma aqmaer aer kur, zaqniq paw-aer nar danrpur mirtsaq aer ngar, lanr nar bilanr aer kur, dzar-ir nar tanq ur bur taef lanrma aqmaer aer par kur nga siq de. Uiyoer bae-eu huqlawr, bawrtsanq sanqlanq arjir kharjawr-eu dawq ngaeqnya ngae bae-eu nar, arjir jirzaq tiq mawr, jir teuv teuv puir aer nga jer. Naeq-aer tsawr tiqpav jav ngae bae-eu nar, tsawrshir mawrjar, tsawrhaq pyeufdov-ar mirsar bae-eu nar mardeur leur yeur, tsawrshir-euq heuq bae-eu nar karsanr aqmar, teujir arjir jirzaq tiq mawr huqlawr tserjeq yaerjeq dawq ngaeqnya ngae bae-eu nga jer de. Naeq tsawr tiqjeq tiqpav jav ngae bae-eu nar aqkhof lof jaer, tsawrhaq pyeufdov-ar mirsar bae-eu nar miqcoer tsaef cif dov aqmar nga jer de. Aernaeq zaqnir tiqzanr, jargaq jarlur khaeq-anr nar, smr-aer taq ngar, zanrjan khaeq-anr nar ghoeq-aer taq, sarpaq sarmyav kaq-aer nar muir aer taq, lafbuiq jar nar tsaer ghaq-ar ngar, diqdui ngar de. Mr daefdanq bae-eu nar jawqjir jawqgaq, mir daefdanq bae-eu nar aqyuif arkhov, uqtav mirtsa yawkaq daef-eu nar, doqkhoeq smq lur ngar jer de. Aernae, aqpoer paflawq bae-eu nar, poer miqyaer, aqpoer lawrdanq bae-eu nar, pursanr aqmar teunar huqlawr, naeq tsawr tsawrlawq tiqkuv sanq-anr jawr-eu gawq-ir-awr nae, tiqbaq khof-eu khoertav, shaqzanq mr hawq gav saq-eu nar, zaqmiq aqbur nga de. Zaqmiq aqbur, sanqpaq sanqma geuf-awr jawr ngae bae-euq ngar, lawrkaq lawrma tawpav-eu hawr-eu, aqpoer paflawq teunar teu ngae jawr bae-euq ngar de. Aernae, lawrkaq lawrma aqjaer tawpav-euq, teunar oeqkawv-eu lir yuf jav ngar, jeqhu dawq nar, tsawrhaqzaq maeqbawq mr-eu, naef maqbi jaqcif, nyiqdawr dawq nar, zaqmiq zaqyo jawrduq jawrzar bibawr,